Santabe ta la mada kaso ma ne'e bahas kanari wa'u, di ru'u anak-anak muda ma kani Honda ma ntau racing ncau. Di ru'u anak-anak muda ma wa'a kambowo Honda ncau. Jujur, mada wancuku benciku di anak-anak muda ma kani Honda ma ntau racing ncau. Di anak-anak muda ma wa'a kambowo Honda ncau. Itu sangat-sangat mengganggu sekali. Itu sangat-sangat meresahkan sekali, dou dohoe. Di eda-eda ba la mada kaso ke, ando wara edaku nara sara ma tupa si, ma ipi ngau kambowo Honda, ma ipi ngau kani Honda ma ntau racing re. Nara sara nggahi de ma me'e-me'e huci, nara sara nggahi de ma me'e-me'e daro, nara sara nggahi de ma poi bini ba fano, nara sara nggahi de ma poi bini ba ndamu, ma ipi ngau kambowo Honda, ma ipi ngau kani Honda ma ntau racing re. Pala insya Allah di ru'u nggomi doho ma kani Honda ma ntau racing ncau, ma wa'a kambowo Honda ncau, ngge'e mpa ringamu ba'a ibu-ibu. Dihi ademu, dou doho ma caru doho ka. Dou doho ma caru gosip ka. Rai sadeka lalo pa Honda sia doho ma kani racing de. Rai sadeka lalo pa sia doho ma kambowo Honda de. Lalo tota kelo-kelo ba dou e, tota kambai-mbai ba dou e, tota hea-hea ba dou e, tota piru-piru ba dou e, tota kalelo-lelo ba dou e, tota karui-rui ba dou e, kambia ade nami de. Na'e eli Honda mde. Karena ndedeku ba'a ba ibu-ibu ma kambia ade ka, ma jantungan ka, au ringan eli Honda sia doho ma na'e-na'e de. Au ringan sia doho ma kambowo Honda de. Ndedeku kan ba'a ba ibu-ibu di ru'u nggomi doho ma kani Honda racing ncau de. Wancuku sok-sok gayana, wancuku sok ala-alana. Der, tota kelo-kelo ba dou e. Karena ndedeku ba'a ba ibu-ibu doho ma wento ade ma jantungan ka. Mai dekan dou dohoe, au lu'u dekan ta gang-gang ka. Bade Honda ma kani racing de ni. Ngeu! Wati peresan ka dou ma maru maki. Dou ma susu ana, dou ma nggana to'i, wati peresana. Dou ma supu ro hengge, wati peresana. Dou ma caru maru, wati peresana. Dou ma sambea ibadah, wati peresana. Ngge'e mpa ngeu! Kanina Honda ma ntau racing ka. Karena na'e elin ka wento dou niki-niki uma ka. Lu'u ta gang-gang kan ba bate kai toroho ibu-ibu. Lu'u ta gang-gang ka. Ngeu! Allahu Akbar. De cou wali ma wa'a Honda ma eli na'e kae. Karena wentona dou doho ma tua-tua ma supu ro ma hengge ncau de. Au nggomi doho ma ntau kani Honda racing ncau re. Bade jaku itika, bade jaku perikemanusiaan. Bade Honda ma ntau racing re ni, bade Honda ma na'e eli de ni. Au raka si lu'u gang ka hade pu. Aina kaleaku, randa pu sampe umam ka. Ama lu'u si gang re. De ake ke bade Honda ma kani racing de lu'u ta gang ka. Wow! Wati peresan ka dou ma supu ro hengge, dou ma susu ana, dou ma caru maru, dou ma maru maki, dou ma sambea ibadah ka. Ba kara-kara ne'e ncau sia doho ma ntau Honda ma kani racing ncau re. Di ru'u nggomi doho ma kani Honda racing ncau de, aina ipi anca-anca, aina ipi ala-ala, aina ipi gaya-gaya, ntau pi itika ya. Ba ede bodo rimpu ba nahu nggomi doho ma kani Honda racing ncau, nggomi doho kambowo Honda ncau re. Ku bodo rimpu ba nahu. Wati dahuku nahu. Semoga video mada ake bermanfaat buat nggomi doho ma kani Honda racing ncau. Semoga nggomi doho ma kani Honda racing ncau ke ringa eli nahu ke. Cukup sekian dan terima kasih.